Man wi ba. Pyua kum balbia nakra laya nani ba diki sakan kabia. Pyua kum balbia implikan laka, misbara kaikan laka, tumanka laka nani ba sin naha tasba wina lui wan kabia. Prura pali aihwa ba sin naha tasba wina lui wan kabia. Muihki nani, yua ba aimaki aula sa. Yawan nani Dawan ra plikaia, wan Dawanka mawankara wan lula nani krikaia, ai watlara waia, Dawan ra padin takaia. Yawan nani upla saurakira, upla mistikkira, wan luhpia kra, wan yapti kra, wan marit kra wal kat sin, kupia kumi lakara iwras. Yawan nani ba mistikkira, wan uplikara misbara kaikaia, wan uplikara nina aisaia baman, wan uplikara lahtubaia laka, wan uplikara saura munaia laka baman wan kupiara bara. Muihki laikra, Jisas Kraist baha dukia kum sin witin want apia. Jisas Kraist baha dukia kum sin yawan nani wina makabras. Witin yawan nani wina want ba, yawan nani ba latwan lakara iwbia, yawan nani ba kupia kumi lakara iwbia, yawan nani ba wan wal kaikuki pana pana ba wan lakara, kupia kumi lakara, padin lakara iwbia. Sakuna naiwa kaikram kan tasba na saura takan. Taura mai wisatna baku wan tasbaia na aisawan sa, muihki laikra. Naiwa upla kupia ba karna takan. Naiwa mama papa nakra laya ba wahma tiara luhpa nani ba kulkisa. Naiwa wahma nani ba tasba lainkara baman sa. Naiwa napakan nani smalkanka ba upla walan daukras. Naiwa Dawan bila na upla wan smalkaia ba mahka taki auya sa. Naiwa Dawan bila na sin kulanka baha kura mihauya sa. Naiwa sertskam bilara kaikisma tser nani baha ba nit taki ba. Upla nani ba Dawan plikan daukras, upla nani ba Dawan watlara wan daukras, upla nani lukanka ba karna takan sa. Jisas Kraist aula sainka sa, muihki nani. Naiwa tawankam bilara trabil nani bara ba, siknis nani bara ba, unsaban laka, muihki laikra, namkra brisma ba man kaikisma, kiamam brisma ba walisma. Diara taki ba, tasba bilara war binka nani, tasba nikbanka lisamra tara nani, muihki laikra, aman damra wali kaiks. Man yang na upla Jisas Kraist yawan dukiara dus prihnira prui, witin bui atki wan sakan sa. Sakuna yawan nani ba Jisas Kraist ra wan swaki sakras baku, witin ba pri wan sakan ba, pri wan sakras kan baku, yawan nani ba witin bila walras sa kaka, yawan nani ba wan laka nani ra selp iwbia sa kaka, yawan nani ba tanis lakara baman daukbia sa kaka, muihki laikra, pyua kumi balbia man Dawankam, yang Dawanki dus prihnira pruan ba, man ra makabi mai walbia. Man naiwa dia daukisma baha talent nani man ra maikan ba? Naiwa dia daukisma wahma? Wahma painkira nani, karma binka painkira, miusik painkira papulra nani. Naiwa Dawan nitkam takisa ai watlara. Tiara painkira nani, lawana painkira aiwani nani yarika. Naiwa Dawan ai watlara nitkam takisa.